Oh, hello family, welcome back my YouTube channel. Neli vlogs tame vanve akding olo, athema neli sai do ma. Lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe dam itha, athe non aphrang sitame neli video kelang longver aphan. Mane pini video abangke isi abangke ning oilo, athe ning oi alamthe abangke jong neli labangso dokan kenam dun anta achiklo anta plengpelang amatsi non abangke tovar nangleroklo, tovar nangle amatsi neli abangke dokan abang laso restaurant abang asapso chipri nangkokpo. Lalo ning duk abangke lasi neli non adim along an sitame nangpaklang ponpo. Lasi monit atum akopai along di, mane neli running aphan anta mane ko-an neli tangka investment ako non kachipri thunang, kachikem thunangji. Jo lapuson akisung si neli non labangso restaurant along nangkok ponlo. Lasi don marli nanglitum neli restaurant along ansose nangkahumri thui aphansi neli ahin pen choningrilo, lapen dak ason ason doklo, kopi pisi kedo ma pote kedamtang video along sitame neli description along pi-etlo. Lasi nanglitum hadak le langdam pen nanghumri sitame lo, lapen location adim kodak ma sitame neli hala kedamtang video alongsi than pon laplo. Lasi non abangke neli labangso restaurant abang asap chipri chetsi hapu aphi an dam nangchetpo. Neli dak la two way nangkele atovar abangke neli nangpaklang pon ikpo. Lasi hadak sitame neli nangpaklang ikpo. Oh, lalo. Ladak dagi pilo, dak 1 meter bak do, 1 meter bak ke neli chipri nangkokpo. Laso canteen abangke. Lalo. 1 meter bak ke pri nangkokpo, anke lapu aphisi chepon thuchetpo, lake tun kedang adim along abangke. Lapu aphisi chepon thuchetpo. La room abangke pri thudakpo, anke lapu abangsi bi chu pu-etlo. Labangke birik asarlo. Ekdom chomet tan don marli lake birik asarlo lake. Oh, leg piece ready lo, pokora ado ready lerlo. Lasi neli video kelangver atum aphan an sitame neli ahin pen ning kangsam choro pajirlo, non aphrang sitame neli video nangkelangpiver aphan neli daily vlogs kevan un-edetlo, athema neli sai dokok ladak det ali, ladak det ali neli side ta chedam nanglang. Penapdi kelom alam abangke neli side ta chedamsi hadak tame labour atum aphan tangka kadokave chisap dam nanglang. Hadak a vlogs tame nanglitum thek pon ik longpo, neli nangpaklang pon ikpo. Hadak kam along a vlogs tame neli nangchepaklangverlo, neli kopi keklem kedam lavi tame neli nangchepaklangverlo. Lasi non ning duk alamthe abangke lalo, neli laso a canteen room abangke neli chipri daksi ako lasonthot chikem thupo pu jalo. 1 meter bak do ke lapu nangbari chetlo, la ne dokan nangbang chetlo. La non highway abang mati di. Anke neli pek un-e nangchokchelo. Do ladak Baithalangso adokan along mane kedam hedi. Oh, lapu back side sitame damlo. Si non abangke an chophan jo. Chobhaji chomchom ipo. An cholangpo padap. An asapso chochomchom hedi. Non abang chir dolo lasi non. Chotun chomchom lang pu jalo. Non abangke an chophan chobhaji le. Bhaji soi soi po. Chophan chobhaji le. Ha, choro parpiklo. Si neli channel alongsi subscribe lang pote subscribe dam itha. Non aphrang sitame neli video kelang longver aphan. Lasi pini video abangke neli pading-etlo, la-ansi kangtonlo. Lasi kadokave aphan ta dome thakme lapen kardom dei ha.